Noq xponik riq'ijil i tz'ajoj iib' riq'orom cho i rik'uhb'al i Moisés, xkik'am je Jesús Jerusalén eh xkiq'ahsaj pa ripaat i Qajaaw je' rikab' tz'ihmb'imaj chipam i rik'uhb'al i Qajaaw. Chu'nchel i peet ha'lak'un nariq'ahsjiik pan q'ab' i Qajaaw, je' wo' re' chi nariye'em chi mayiij junk'uhl chi muhkur, ki'ib' chi kok' paloma je' rikab' q'orooj cho chipam i rik'uhb'al i Qajaaw. Eh ar Jerusalén wilik jenaj winaq Simeón rib'ihnaal. Re' winaq re're' korik wach rik'ux eh aj niminel, k'ahchi' riyeb' i ch'ikinb'al rik'ux i tinamit Israel eh Loq' laj Uxlab'al wilik ruuk'. Q'orooj chik reh ru'um i Loq' laj Uxlab'al chi narikimiik chi ku maja' ta rilom wach i Cristo Qajaaw. Eh ku yu'sumaj cho ru'um i Uxlab'al xponik pa ripaat i Dios noq xk'amarik i ha'lak'un Jesús ru'um rituut rajaaw chi rib'anarik riq'orom i k'uhb'al chiriij re're'. Simeón xichop johtoq i ha'lak'un eh ximehraj, xiloq'ej johtoq i Dios eh xiq'or: Yu'naak Ajaaw, neech nib'an chi naye'em q'ab' reh awaj kamanom i ojik pan suqkiil atob'il, je' rikab' aq'orom cho, ru'um noq xwilow chik ruuk' naq' niwach i ko'lb'al iib'. Xipahb'aa' chi chikaaj chu'nchel i tinamit, re' jenaj saqom saqomb'al keh taqe ma' nkikoj ta, eh rinimal riloq'il i tinamit Israel. Re' rituut rajaaw nsahchik rik'ux ruuk' i q'orik chiriij i ha'lak'un. Re' Simeón xijusesaj taqe eh xiq'or reh i María rituut: Chakoj rehtaal, re' ha'lak'un wili pahb'amaj cho chi chikiij taqe aj Israel. Nakib'ehek, nakiwuktik, re' chi jenaj ehtalil re' nariwih'ik wii' ch'aq'oj iib', eh re' hat jenaj q'as juch'ih narik'utum paam awaanima. Chi je' re' narik'uhtanik wach saqom i wilik pan kaanima chi k'ihaal i tinamit. Wilik wo' ar jenaj profeta ixoq Ana rib'ihnaal, rixq'uun i Fanuel, eh ruuk' chaloq taqe rixikin i rimaam Aser. Re're' k'ih naq ch'oq taqe. Noq xib'an kaxaaro xa 7 haab' xk'acharik ruuk' rib'ahiil eh xwih'ik chi kahnel ixoq, ku rehtaal wilik reh 84. Ma' rikanaa' ta ripaat i Dios eh kahnik ruuk' i Dios chi q'iij chi aq'ab' ruuk' i pitoj b'i' eh ruuk' i tiij. Chipam jumehq re're' xponik ar, xokik riloq'jik wach i Dios eh xiq'or wo' chiriij i ha'lak'un reh taqe chu'nchel k'ahchi' kiye'em riloq'jik ritinamiit Israel. Eh noq xka'n chu'nchel i xiq'or i k'uhb'al Qajaaw, xisutunik je Galilea pan tinamit Nazaret pa rib'ihnaal, eh re' ha'lak'un nb'ehek, nkowjik, nnuksjik ruuk' i holohik laj no'jb'al, re' ratob'il i Dios wilik chinaah.